ni sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Yihova Tsüngrem tenüng sentsüwang shidaktsütsü koda jangratemtsü, iba maongka tulu agütsüba asoshi, ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Nai koba olung ka kü mulungjang nung inoktsü, iba olung yagi Kibuba alima dang kuli südang, ne Tanela Temeshi aina agi mapa inyaktsü, ne Tanela Temeshi aina agi tangashir mulungjang nung ateta tsüngtsü aser Tanela temoatsü angutsü. Kibubai, amshiang ni ta taochi mishir. Kü tebang mechi salaba ajak nai merüktetjang. Ne tsüngdang ni takizüktettsü taküm südakjang. Taochi mishia sarasademer ne sentsüwangshi sang. Amen. Mapang tajung asoshi, maneni dang Tsüngrem tenüng sanga, Tsüngrem Tanela Temeshi aina agi kü mulungjang nung olung ka inoktsüba agi lemsateptsü tenzüker. Mapang ajak nung asenoki jembiba inyakba olung ka lir aser aji telemtetba. Kodang asenoki telemtetba ta südir, mapa ka inyaktsü asoshi, nükjidong ka atongtsü asoshi, lokti nung tazüokba akatsü asoshi, kecha taküm nung, kibong nung, tejaklen yaotsü, tazüokba akatsü asoshi, telemtetba yanglur. Aser iba jagi taküm, kibong, rangben anidaktsür ta asenoki meteta lir. Aser item telemtetba ya inyaktettsü asoshi, tongtettsü asoshi, jenjang kar nüngdaker. Jenjang ka makara bangla, telemtetbaji yanglua ayuyongbo, telemtetba jidang asütsü aser mapa makümtsü. Saka mapa küma takok ngua inyaka aotsü asoshi jenjang kar nüngdaker aika lir, saka olung ishika kini itemji yamai shiner. Telemtetba koktettsü, tongtettsü, inyaktettsü, aoaoa inyaktsü asoshi mapang. Mapangji tenüngdaktsü. Saka mapang nungi ni asenok nem angatetdaktsübaji, ne mapang ka lir, kü mapang ka lir, saka telemtetba tajungtiba, tongtibangtiba nung tongtettsü, inyaktettsü asoshi Tsüngremer mapangji kanga dang tongtibang. Kodang asenoki telemtetba ka yur külena sen sasa asen mapang nung inyaktsü merangdang lir, merangdangba nung tamakok aiben ajurur. Anungji, Tsüngremer mapangji kodang shitak atateta, Tsüngrem tsüngdang asüngdanga, telemtetbaji yudir, pai pa mapang shitak nung atsütsü aser, ajibo mulung teta tongnungji takok ngura litsü. Tanabubaji bendanga agütsüba. Nai aser ni aji inyaktsü asoshi, aji tongtettsü asoshi bendanga magütsüra bangla, alima teinyaktsü asoshi telemtetba asang, Tsüngrem den jajatsü asoshi, Tsüngrem sentong ataloktsü asoshi telemtetba asang, metongtettsü, meinyaktettsü. Tasembubaji, pei sasa azokba. Tanela nung, alishi nung, telemtetba kaji yanglur ibaji tongtettsü, inyaktettsü asoshi, pei sasa tazokba ka melira bangla, inyaktettsü akok, saka tebur junga, ajaki hao ta kizüktettsüsa, tanela tsütsü alishi jenjang nunga, hao ta sütettsüsaji, meinyakteter, meinyaktettsü. Pezübuba nungji, asenoki lemteta ayuba, telemtetba mapa inyakba, jenjangji tongtettsü asoshi, lepa reprangshiba, ya koba ta shiga inyaker. Tamajung len masü, saka positive sense nung, ya koba ta shiga asenoki inyaktar, ozü kibong ya ta shi koba ta shiga inyakteter, kü taküm yagi telemtetba to koba ta shi Tsüngrem den azüngzüktepba, Tsüngrem den jajatsü telemtetba asütsü akok. Tsüngrem wadang inyaktsü asoshi telemtetba asütsü akok. Alima wadang nükjidong ka tongtettsü asoshi telemtetba asütsü akok. Kibong rangben asoshi telemtetba asütsü akok. Koba ta shiga inyaker ana ta sarasadema lepa reprangshibaji tongtibang ka lir. Aika dang lir, saka item pezü nungji telemtetba indangji ni tatsüki yamaji shiner. Sürabangla, alishi yimya nung telemtetba ka yuraji inyaktsü tongtettsü asoshi apu südang, inyaktsü tenzükdang, tarendakba, tatsüba, aika jurutsü akok, majurutsü akok. Saka apu süa aodang, inyaka aodang, temulung tetba nung kodang telemtetbaji ya alemtet toka nungji kechi südir saka, Tsüngrem tenüng nung ya akoktsü, Tsüngrem tenüng nung ya inyaktsü, Tsüngrem tenüng nung ya tongtettsü ta kodang mulung tetir, ajakji takok ngura litsü. Ajaki metet anogo ka lir sülen küm tasen ajurutsü. Ashiko, nai küm tasen asoshi ne telemtetba aji inyaktsü. Takümbo tanela arua dang nung, ni asoshi kibongi rongsen pai kaji indoktsü, nebu pai kaji indoktsü, par kibong den yamaji lemsateptsü, par telok nem aji agütsütsü, arogo asoshi aji inyaktsü. Aika, ner kibong nung, ne taküm nung telemtetba yura litsü ko. Kanga junger, telemtetba tajung ayuba asoshi pelar, makai lir bangla, anogo ka tetsüngda nungji Tsüngrem dang sarasadema, taruba küm tasen nungjibo ni ya inyaktsü, ni ya tongtetra litsüla. Ni kümbai ka mangarur küm tasen anogo shia ajurutsü masü, saka anogo 365 sür külen dang küm tasen ka ajurutsü. Anungji item anogo shiaji, second shia, minute shia, ghonda shiaji, ni telemtetba item ya inyaktsü he. Tsüngrem ni ne tenüng nung azünga shia ta yanglushitsü mapang tajungba ta ni shiner. Laishiba nung, tetendangba balala ajurudang telemtetba agiba, tensa balala ajurudang telemtetba agiba, Tsüngrem tenüng nung azünga shia Tsüngrem tsüngdang telemtetba agibatem aika dang lir. Saka ni tongtibang kar, Laishiba nungi penarua agi asenok den iba mapang nung lemsatepner. Abraham asoshi, tetendangba tulu tiba arubaji, Tsüngremi pa nem, pa metsü asütsü asoshi, alima nung süya pokya jenti rena kümdaktsütsü asoshi, japa süka, pa temeim kinungtsü tanü nem agütsü. Aser ibaji Tsüngremi ano Abraham tamang tendanga, nai meimba ne chir Isaakji kü nem tarongba tenla agüjang. Lipok tapu metsüra na tokong ana nungji, Abrahami telemtetba agiba Tsüngremi agütsü. Ano pai meshir anungji mulung süa ni agütsütsüla. Alishi nung, tambur kümer külen, nüngdak ka aliba angu saka, shiajak nungji mesük ka dang, ya koda asütsü, Tsüngremi moatsü aser ni Tsüngrem tashi angatsü asoshi lemteter külen jajar, saka ano pai ya tashi ni tendanger no ta. Na ya koma süla. Kümai ka tanur meshia sarasademer, tanur angu saka, ano ibaji Tsüngremi ne dang kü nem tarongba tenla agüjang ta ashi nung, na ya koma süla. Kibong nung Tsüngremi chirnur tajung moatsü. Saka asenokibo, tekolak tajungba, asoajen tajungba, tebur tajungbaji, jenjang tajungba kümdaktsütsü asoshi, doctor, engineer, mesüra bangla tapu minda dang züngdaktsütsü tamashimer. Kibong nung teshimzük, asoajen nunga, liba liru nunga, tekolak agia tangar memenepba ka Tsüngrem tenzüktsü asoshi theology züngdaktsür masü no. Saka Abrahami o, Tsüngremi meshia to ya, anungji Tsüngrem nem agütsütsüla ta telemtetba kodang agir agütsü, Tsüngremi pa tamang tendangba takok anguba asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja dang meteta lir. Tanabuba nung, Nebukadnezar chubai, pa ya shi anga, paji chuba temadak chuba ta sayutsü asoshi, süngyanglu tulu ka yanglur, ajaki changzü ola kongki ola angashidang, apu taka iba süngyanglu külemtsü asoshi ozüng agütsü. Saka Tsüngrem lartem, Tsüngrem chirtem, Tsüngrem tenyartem, Yihuda nunger shirnok, Shadrak, Meshak, Abednego, par asemi iba süngyanglu mekülemtsü, aser koba nai mi apua lir, iba mi semnung jagia tebu Tsüngremi onok tanela temeshi agi kümzüktsü ta telemtetba agi. Apu taka mekülemtsü telemtetba agi. Asen tendak. Küm pungu sülen, süngyanglu ka arur. Iba süngyangluji kechi, ni rasa mashiyongbo asenoki meteta lir. Ibaji apu taka külema tokur masü asenok Khristanemi. Misemji kechi ajurutsür, Shadrak, Meshak, Abednego par asem asoshi, miji tulu apur tenük agi ngua liasü ko. Tanü asenok asoshibo, küm pungu nung ken süngyanglu ka arubaji, apu taka külemer ta asüdang, küm pungu tsüngda nungji, manguba, lendong, timtem, shisa pulu, kibong nung, tashidak balala ki tonga, taküm samaba, jenjang raksaba, ajurur masü no. Tsürabangla ne telemtetba, kü telemtetba. Kechi südir saka ochi nung, Tsüngremi shiba mulunger, nübur anitsü asoshi, alima yimsüsütsü asoshi, kechiaser Lai Shiba nung, yimsüsüba mendenji, shiba Tsüngremi mulunger pa nem agütsür ta. Meimchir lim lima dak pa yimsüsür ta Lai Shiba nung kanga dang jangja dang shia lir. Saka asenoki alima yimya den mezübelanger, alima liba liru den mezübelanger, tamanger ta jungka sür nung liatokba agi, Shadrak, Meshak, Abednego ama mesütetba taküm jenjang. Nai kanga dang junga dang bilemdang aser telemtetba agi. Daniel tapu 3 tokong 16 nung tejangjaba, par asemi Nebukadnezar chubai yangluba, süngyanglu külemba, talangzübaji idakji angutsü. Tasembuba nung Yona taküm otsü. Nai aser ni teti jembir angashia lir. Yonai, Tsüngremi tenyaba tashi mangai, Tsüngremi nungloktsüba nung, nunga ta, pa mulung ka, pai kechi mulunger aji inyaktsü asoshi, Tarsesi jenaotsü asoshi, telemtetba agiba. Yona tapu 1 tokong 3 nungji. Aser kechi atalok? Pa mulungba nung, pai jangraba inyaktsü aor asü nungji, Tsüngrem tenyar ka, Tsüngremi mulungba meinyaki, Tsüngremi Yona dang wang, saka pai Tarsesi jenaotsü lemtet. Aser iba mapang nung pa jenao dang otsü kechi lir asenoki meteta ka nungji lepshia mashir ni. Tsüngrem den anogo shia jajatsü, anogo shia kena mati pei kagi apur Yisu Khrista sülen anidaktsü ta nangzüka amanger jajar sür nung, Tsüngremi mulungba kechi aji meinyaki, pei kechi mulunger, pei kechi inyakner, kechi jembiner, aji jembia inyaka aliba tanü tamangertem, Tsüngrem o sayutsüngirbo jenti atoka. Tsüngrem o tajung sayutsüngir saka Tsüngrem o nung ra sayur ananga lir. Yona ama Tsüngrem nungi jenaotsü, Tsüngremi tenyaba mapa meinyaki, ni mulungba mapa inyaktsü, ni mulungba nung jajatsü, ni jangraba dang inyaktsü ta telemtetba agir jenaora bangla. Aya tai mesülima, pezübuba nung bendangtsür, süngyanglu külemer tsür. Meimchir teka agi yanglua ayuba, ali agi menoka ayuba, merang agi muluteter yanglua ayuba, tasü Tsüngrem külemer. Timla maka, tenüyashi, katak nungi timlatsü maka ni tantsür. Aser nenok ano ayir jano, anungji pei tsürabur dangi, pei nübur dangi meyipa wang, aser jangrata ma liang ta freedom agütsü. Saka Ruth shibai, tenü Naomi dang, na toktsütsü asoshi, kadang tashi, kanga dang telemtetba tasü tai tajung. Ne sülen anidak tenai tashija, ni anidaktsüsa. Bendanger keta jaji, bendang lima ya aotsüba jaji, memetetba lima nung, memetetba nübur dang ya aotsüba. Aser pa, kinü asüdang nungi, ayu asüdang nungi, tsüraburi sayubaji, süngyanglu külema. Tianglur Tsüngrem Yihova, Tsüngremji shibar memetet. Süngyanglu külema. Pa inyaknütsü inyak ali, aliba saka. Koba jaka nunga kechi nüburtem den koma la ka den. Aji ajem koma la aji ajem alitsür memetettsür nung, na toktsütsü kadang tashi. Kechi südir saka ni ne sülen anidaktsüsa. Na kong yudir ajiaki ni aotsü. Aiya, tasütait o pa teka tia no, tetsür ja noka. Ne taküm nung ka aji kan reflect sadang ajo. Na kong lidir angji ni alitsü. Ne nüburji ka nübur asütsü. Ne Tsüngremji ka Tsüngrem alitsü. Tenangzükba, telemtetba tulu. Tasütait. Kechi ajurutsür memetetdako. Saka tenüpur ami alitsüba oaji alishi nungbo. Kechiaser tenü Naomiji tantsür asüngno. Pa nungi chu tanü bensu ya pok ya jakka. Aji taina kümda shi pai matatettsü asüngno. Tenü jagi tem ajak shirako ya. Saka telemtetba. Takang. Tsüngremer mapang. Atatetba. Pei sasa azüktetba. Aser koma liaro chicken lepba, chongchonga reprangshiba, aserang bendanga agütsüba. Rut taküm, Rut 1 tukong 16 ji reprangang. Ne den manidaktsü kidang tashi, ni shiaruba, ji kangrang jangjang idakji shia liro. Asen taküm nung, amokmeren tilaka ajuru nung, timtem tukrong tilaka ajuru nung, mesüra bangla aintsü ni aodang, lendong timtem tilaka ajuru nung, aya, ta. Tezü dang adoker, azü mesena adoker, tasümiti akümer masü no. Tasen lai nung kodang asenoki reprang dang tir. Yisu Khrista nütsüngtet. Kechi sütsü ajarar memetet. Aser aji koma la nisung kodar memetet sür nung. Ka sülen anidakang. Ka sülen arung ta sürang. Ta shiang rang telemtetba tajung akir. Parnok teti inyakba. Mapa ajak toktsür anidakba. Asenoki tasen lai nung teti azüngra ser angashir. Süra bangla asenok akoda. Telemtetba koba kia lir. Kümtasen asoshi ne taküm ner kibong. Kechisa telemtetba yua kar. Kechi ajurutsür memetetdako. Anogo jagi kechi bentsü arutsür nai mangu, ni mangu memetetdako. Item denji ajuru aodang. Item denji lisem aodang, asen telemtetba kechi bener item denji ajuru aotsü. Asen mindset memelenshi tashi. Tapu aika lemtet yonga, jembi yonga. Kasa dang alitsü. Kasa dang akümtsü. Anokji asen mindset melentsüla. Kodang asen mindset melendir, telemtetbaji Khristai agizüktettsüsa. Aser alima nung alidang jangra tema temoatsü akia lir külena ano. Tanabuba lima kodanga masüba, tajepba, tetsürba, memetepba lima nung. Ani sünga Tsüngrem alitsü. Abrahami, pa tamang tendangdang, telemtetbaji, kechi südir saka, Tsüngrem nem agütsütsü, ta telemtetba agi. Anungji pa telemtetbaji Tsüngremi ngur, pa tamang katetba telemtetbaji ngur. Tsüngremi par chir melena, tarongba tenlak tsütsü asoshi, san renem tsür liasü. Nai Tsüngrem tenang, telemtetba tajung akira bangla, ochiba nungji akira bangla, Tsüngremi ne sentongji ataloktsütsü nung, ka sentongji ataloktsütsü nung. Shadrach, Meshach, Abednego. Tsüngrem tenang nung, misema metsübui. Kechi südir saka Yisui kümzüktsü nung ta, lemtet nungji. Mi tuluba apuba nung apok tsüyonga marung. Tarak tilak ta maliasü. Mi züknema memenem ta, Laishiba nung zülua lir nung ta. Anungji alima nung, tukrong, timtem, tekangshi, lendong, makamait, nüngsen, aika ajurutsü, kümtasen tong. Saka, Yisu kü den lir ta, iba telemtetbaji akira bangla, pai noktangtsü nung, pai yaritsü nung, pai kümzüktsü nung. Yona taküm ama. Iba kümtasen tong. Ozü ya jenyaktsü, ni ya jitongtettsü, jenyaktsü ta telemtetba akir jajadang. Ashiko tensa tia balala jurudang, Yona ama jena toma no. Yisu nütsüngi koda, pa sülen anidaktsü lemtet. Aser tashianga. Taküm bendanga kaja. Taküm ajak tenla parnoki anidak. Kümtasen ajurudang. Ane kushia, nai kechi ajurudi ajuruaka. Ni lemtetuko, Yisu sülen jajatsü, Yisu sülen aotsü ta. Nüngdakba ajak nung Tsüngremi kechi nungloktsür ibaji inyaktsü ta lemteter aya mesüra bangla, alizüng atongtsü, aser iba küm, iba anogoshi na asoshi temoatsü tulutiba asütsü, Tsüngremi pa o angashijak moajang. Amen.